Ya, e maka pulung kita kerina gelah sibagiken bantuan. Hah? Bantuan kai? Bantuan Natal. Oh, bantuan nim. Enda maka luar biasa Kuala Unggas enda. Engkai? Pohon terangna pe arah lemang ah. Oh, engka da ko kelebinna bas Kuala Unggas ningen e da ko, jenda teko kin Kuala Unggas ningen e. Bicara bahasa Indonesiana teko. Jenda kerina Kuala Unggas, jenda kerina asarna unggas-unggas e kerina. Perik nim, cendrawasih pe lit jenda. Oh, lit kerina. Jadi bage enda perik-perikna? Tuan tanah ah enggo lengkap e. Adi masalah tuan tanah nindu, tenang kam, enda saingenndu, Bang. Oh. Enda pe lit tanehna jenda, dua guni. Oh, e maka mari pulung ka kita kerina gelah siterusken acaranta. Si pertama kari lit enda nina sayembara, dung kari sayembara lit ka nge enda penyerahen bungkusan. Bingkisen tongkat bungkusan nim. Bingkisen gia me bungkusna engka adi. Oh, we me, we me. Ya, ya. E maka si pertama, mari kam panitia gelah mereken bingkisen nandangi kerina anggota perpulungen si jarang reh PJJ, mari. Adi pang kam bacaken jande. Ise pang? La pang. Oh. Cuma da ko bagenda iarap. Egia lompat ente da ko bage biasa nga. Egia engko mengko man ko. Ula kerla ko man bas Natal e. Aku nai nari enak. Ha. Adi bas Natal aku la nggit man. Engko ika, je ngaturna merayaken tongan. Ih. Engkai, gundari da ko bas Natal e bagenda da ko. Man ndai kerina ndai. Engko gua maka la ko nggit man. Enam sia-sia ko ku gereja sedekah enda. Engkai ka? Adi bas Natal ise pe lo man. Natal idahndu kotbah nde pendeta man ko je. Banci ko totokenna mata ipe. Oh, maksudku nca dung Dung Natal maka man. Oh, bage. Bas Natal lo lit man. Oh, bage. Ih, cuma enak. Ndada ko ku jenda aku ndarap, tangtang seh ndada ko. Agak megogo ateku kuidah gereja GBKP Kuala Unggas enda nina, nggo ndekah e. Lenga kak ko piga kali ta mulih-ulih ku jenda lenga pekene. Engkak ko ku game kak kue. La nge ersada, la nge ersada arih runggun ras panitia pembangunan. Engka maka bage nim? Ada ersada arih nina pagi mis dungena. Pagi? Pagi, kedun si melawenna. Gua ban ko carana? Mantap, mantap, mantap. Gua ban ko carana? Aku idah ndung, aku lo perlu teridah kelna. Ha. Adi muat bagin bas gereja enda, aku lo perlu teridah. Nande sana nda ku la sependapat nina pendeta ndai. Ha. Aku ndai nembeh nge ateku pendeta ndai. Mari muat bagin nina, aku kuikutken sange cakapna, meling aku tongan. Gua ka maka meling? Oh, muat bagin nina mekin. Ha. Meling aku rawi pertua diaken. Lo banci meling adi muat bagin kita. Engkai maka lang kap ko? Engkai. Muat bagin kam na kain dia ban ateku. Pedalanna kolekte, tek, tek, ndun, ndun. Sebab aku kucekuh, cek, bagi. Kuat baginku. Nangko bagin Dibata ko ena. Dagi gua maksudna muat bagin ki? Muat bagin, kai ngasup kita ngelakokenca, e silakoken. Oh, bage. Bagi gereja enda, kai kita ngasup? Pamana, pembangunan. Aku cet, pamana, mereken cet, di deba semen. Ah. Cuma nadi aku si bage-bagenda, la teku ndekah, apalagi enda rumah Tuhan. Ais, mantap. Enam si perlu engko. Pagi mis ganti, gua tena modelna, sidungi mis. Ais, mantap. Gua ban ko carana? Asal ersada arih runggun ras panitia pembangunan pagi reh ku Kabanjahe. Ku kantor Moderamen? Lang, ku rumahku Kabanjahe. Ku rumahmu? Ais, mantap. Encana gua? Seh pagi jah mis kubere man kerina. Engko kam bere man ka? Ih. Hei, mantap, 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 mantap. Dung bereken man mis kubaba pagi kawah-kawah. Kabanjahe nari terus ku Sidikalang. Oh, babam kerina pengurus e? Ue. Mantap. Ah. Je karinen, apai mejile akapna gereja duru dalan e, angkat, baba ku jenda. Akap ko nampati, angkat, ise ngangkatca tongan? Lanai urusanku, aku menuduhkenca saja. Encana bicara. Nakan ndai pe lenga galari. Akapku tempa beluh engko. Ena me sada jalan seluar ka nge. Jalan keluar, jalan seluar nim. Jalan keluar enda ia da ko contohna. Sipersada arihta, sibani umpamana. La pertutur. Nge ersada arihna maka bage denga lalap. Ah. Persada. Bage aku engko kunen anak. Aku ndai lewat saja pe kita. Ah. Engko ngene telepon nim, ja acarana, ja acarana nim. Ah. Aku bicara tutup pe si e, tutup ah, merek ah. Ah. Mentas saja kita ndai kueteh enda acara GBKP ras lang tutup merek e kerina. Si la tuhu ka enda. Gua ban ko? Aku mulai nggo erdalan Jakarta nari terus ngasa ku Lau Baleng ah. Ah. Tutup saja, kutungkir saja, ku bas kuteh GBKP ras lang. Janah reban ko. Asal lalan pagi diberu asa dilaki dahin gereja, enggo pasti GBKP. Oh, eme. Rebi Natal kami Pancur Batu. Natal Mamre GBKP nina klasis. Enggo. Klasis ndai. Mamre ndai lit pulung 80 kalak. Moria? 450. Situhuna takokin, aku kuperhatiken lalap, nintang lam lala Mamre, ula kerakap Moria nde jago. Lang. Engkai maka la? Ia la beluh. Kuakap la beluh. La beluh ni minandu. Nukur seragam kang ia, deba lenga lunas pe ante. Maksudku la ia beluh carana. Lang man bagi bibiku min. Kuakap kin bibi. Asal nala kencang git bengkila pe Mamre. Dah kumis ngecekakna. Woi. Lako pe ah. Aku lako meriah. Aku lako meriah, aku ncaku ku surga, engko pagi kutatap-tatap surga nari ku neraka ko. E maka, pea ko nina. E maka segundari kilana pea lalap, la pe jadwalna pea lalap. Jaya pea. Terus kerai kayu ah. Wena ka erdogol ndai ka ia je. Oh, iya, nam. Ya. Intina kuakap bage ngia. Ga. Kuakap mulai kita tubuh, mulai sitandai gereja enda, tiga kali enggo kita ernatal. Aku bulan 12 enda saja kuakap enggo lit 20 kali lewat ernatal. Aku enggo kuitung-itung lako, enggo kam lit 32. E nam, tapi lape, lape, perbahanenta bage-bage denga lalap Natal kal tiap tahun. Gua aku 32 kali pe Natal lenga seh akhir bulan 12. Man sajang perjuanganku tongan. E nam, maka kunen bage. Bage je, pas-pas dedahna, cuk bagena kuban. Adi nintang kolek te bage ndarat aku, pas man kita nina, ku tengah aku. E nam, bage-bage denga kita GBKP-na maka enggo susah. Lang. Lang, cuma nim. Dako. Nim. Aturna asal Natal terjadi rusur perubahan, terjadi pembaruan. Enda la, ngasa tanggal Natal e lit pembaharuan, ganti seragamna, bulan sada enggo kam sigelgel, bage rusur. Enda ko, enda ko banna, ula gelgel nina, ula nai gelgel, ula nai nina. Gelgel. Jadi ula nai gelgel nina, siperubahi. Siperubahi. Si iya. penting kita ngasup ngataken bujur si uga pana pe kegeluhenta. Labo kita nuntut man Dibata. Adi Dibata pagi nuntut man banta, ja pe la lit inganta. Ue. si kerina. Cuba bayangken, Kak Komin, bage kata pendeta ndai, nama kolok teda ko merat siakap. Oh. Enggo, nintang la lit sente, nuntut kita lalap man Dibata. Nah, si ngerina. Jadi dako bali ras nina lit bengkilaku, kadeh nina ndam, pamberit nina pamberit. Enggo ka mberit e. Oh. Ia tako kagin gua. Bali ndai, asal la kencang lit senna. Tualah e nangkih tualah nindu, 10 meter nari umpamana seh ku langit, nangkihna. E ia dina la lit senna. Adi lit, tapi senna? lit senna, banci ban tangga kopi ape, bocik tualah tabulang ning kalak e. Ia meganjang kal batang tualah muah nina. Bali senna. Jadi kita ula bage, baik lit senta ras lang, tetap kita ernal man Dibata. Bage. Mari ras si ertoto. Iya. Ndai pe ngertoto. Si lucuna genduari enda, Cot. Bas ngatak, bas la kita ngasup ngataken bujur enda si ngerina. Bahkan, Ya. bahkan gelah kutekmu e. Oh, ya. Aku enggo kupelajari e. Pemere Dibata si bas kita, si ban ka erdauhna kita ras Dibata. Hati-hati. Ush. Ye. Gua maksudmu, si pemere bereken Dibata, e ka kita erbanca ndauh ras Dibata? Kiniliten si bas kita. Si akuken nge e rehna Dibata nari. Ue. Tapi e kam erbanca kita ndauh genduari ras Dibata. Contoh. Hati-hati. Contoh, contoh. Engko ula ko memfitnah. Engko harus ban ka contohna man kam. Ban. E ka maka lambat sekin prosesor otakmu ena. Aku dako biasa. Aku tako kin bagenda acara bagenda. Tako keagan pikirku. Kai? Tanggal 25 sekali ko cantik ku ka. Aku bage-bage tongan. Maka can bas engko? Ih, aku dako tiap tanggal 25 telu kali ngalo. Ngalo kai? Ngalo runggun. Kai? Sekali silako. Oh. Lebih sada. Enggo, sekali kari silako. Enggo ka anya daya nang. Sika, ar sektor runggun ngalo. E maka di ngalo tem, umpamana apa tena ngalo umpamana bas Natal e. Minak makan, beras ras gula. Usahaken ia ulaku, laku ngalo. Ani e kal ngenca pengarapenmu nggeluh enda, roh ku rumahku tiap lala, tiap berngi anakku bereken minakmu lalap. Minak kai? Minak urut, kai tem. Ya, egi aku, gua maksudmu nda si kataken ko ndai, pemere Dibata erbanca makanan roh kita ras Dibata nin. Gejap-gejapken min geluh enda, nak. Aku bagenda, nan min. Nai orang tuante. Enggo. Kita Permata denga nai ertoto ka kita. Ya. Nande bapanta pe notoken kita. Ya. Tuhan, enggo me mbelin daging nibaba. Lalap lenga jumpa jodoh. Bagem Tuhan, adi enggo pantas akapndu, bereken man bangku jodoh. Amin. Amin. Dibata begikenna kerina pertotonta, apalagi sitotoken alu tutus. Amin ninta, pagi pejumpaken Dibata kita ras jodohta. Oe, awe ma. Pasu-pasu gereja. Pasu-pasu. Dung pasu-pasu e, mulih pasu-pasu ertoto ka kita man Tuhan. Oe. Tuhan, enggo ka jumpa jodoh. Meriah kal kuakap enggo lit teman geluhku. E maka Tuhan, bereken anak ku tengah-tengah jabu kami pelimikenndu, gelah e jadi rudang-rudang tengah jabu, rudang-rudang tengah gerejandu. Amin. Cet, mis ka tubuh. Siwah bulan tongat. Siwah bulan. Emi ya, siwah bulan. Ya. Mbere Dibata lalap. Berena. Enggo lit anak kitik. Enggo lit anak kitik, ertoto ka ia. Tuhan, bereken kami juma buatenku gelah tersuan aku, 3-4 hektar lah gia sawit. Sawit. Gelah banci kucukupi kebutuhan keluargangku, kupakeken ka guna pelayanan bas gerejandu. Amin. Cek, pindo empat, bere Dibata pitu. Oh, bere, pindo 4 hektar, bereken Dibata 7 hektar rezeki. Dibata mantap. Bujur, Mas. Iya. Berena pitu. Dung dahina jumana ndai, pompana sawitna, buah pasir, pupukna sawitna, buah pasir, buah batu, buah mangga, kai cek, buah galiman, iya. Oe. Seh jam PA. Oh, perpulungen. Perpulungen. Iya. PA Moria kalak be si ngerina. Wah. Oh, Nande si anu, oh, Nande Kersik, ota PA Moria kita, na teman e. Iya, kena saja sekalenda, kitik denga anakku, nina. Kapan alasen anak enda? Alasen. Ota PA Mamre kita, oh, Bapa Selop, nina. Kena saja sekalenda, mesui awakku mompa ndai juma, nina. Oh. Juma pemere Dibata e, si pindona man Tuhan, anak kitik si pindona man Tuhan ndai, e ka banna gundari ndauh ia ras Tuhan. La inget perpulungen. Bicara buat Dibata jumana ndai, bicara buat Dibata anak kitik ndai mulihi. Ise dage bere minem? Bapana. Oi, jagin kue. Langi senari nak, melo mungkin aku kak ko. Aku lebe. Hah? Ya, aku lah, aku kon dekah la minem. Minem kai? Minem kali, minem teh manis. Enggo reh bani ndai deh. Oh. Ah, iya. Bagem genduari kita adi siukur-ukuri. Natal e kurang lampas siakap rusur reh pulung. Tapi la pernah siukuri segedang geluhta, kinilitin sipindo kita man Dibata, e ka si erbanca ndauh kita ras Tuhan. Hati-hati buat Dibata pagi kerina, kai pe lanai lit. Adi na Moria ninda ko pas bage kata mena ndai. Langa kuteh carana. Langa ni erbanca Mamre, uga pulung, e gampang bas aku rap. E gua ka? Aku bengkila aku mereta ko kin. Kalak Tarigan enda mergana. Mekeng kal kila enda, lenga mate pe enggo mekeng. Enggo nimin? Ih, PA bage PA Mamre. Kusinggahi rusur ku rumahna. Sabap nada ko kita berusaha kita guar banca gelah nterem perpulungen. Oh, alah, sidilo lah. Sidilo. Kudilo kila enda, sab. Oh, kila, mari, sekalian kita PA Mamre, kila, ningku. Iya. Iya, idahndu, bage kata menen rekang. Mulih juma nari nge, ngalah kal kuaka e, nina. Kena saja sekalian. Kena saja sekalian, labo dalih. Sekali nari ka, kudilo ka. Ei paksana kakak kue je minem tuak saik na je. Iya kila. Ota. Dilom ka bage, la? PA ka kita ningku. Iya, kena saja lebe. Iya, aku mbergeh kuak e, nina. Tarikina tuakna. Oh. Lo dalih teku. Sekali nari ka, sabap nanda ko bas Pustaka Si Badia lit ia ngatakenca, ula erleja-leja ban si mehuli. Oh. Harus siahken terus. Oh, minggu sekali nari. Dilom ka. Doko enggo mabuk, setengah mabuk kila ndai. Oh. Erkampuh-kampuh kak kue jeda ko cudu ia. Erkampuh-kampuh ia. Oh, kila, ota. Sekalian da, PA-ta ka, kila, ningku. Oh. Iya, engko saja teh. Aku dah ku nge awak kue dai paksana ku minem sante nina. Merana aku rap. Kuani? O kila, ersian enggo telu kali kam kuiahken PA, la kuidah kam nggit. Apai engka lupangen aku nilosa kam perpulung asa Dibata nilo kam, ningku. Iya. Cuas, la erseluar perpulungen nak. Elo kali, la erseluar. Masuk erkampuh saja nca ia. Em kataku lit carana, bage Moria ndai pe, iahkenna min Mamre, topak. Perpulungen kap, mela aku man Dibata, dilakiku la PA, nina. Enda lang, kuja tendu e, PA, mari min, mari, udah nah. Ia ngelek temanna. Oh. Lang lit temanna min da ko lengkele je Mamre. Iya, iya, iya. Jadi erne talebe ada ko enggo latihan kalak ah. Latihan kali, latihan dosa paat. Oh. Kai pela nebo dia tene, enggo latihan kalak. Ngerana pi kita enda ko, do, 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 nina, lebih nari tajang bibia. E maka enda ibas gelar panitia imomoken kami maka sayembara vokal grup iundur ku tahun si reh. Tahun si reh. Erkiteken la bias dana. La bias dana. Ya. Jadi uga, enggo banci benaken. Man kam nomor urut 1 nga sempat, mari radu ku lebe kam. Oe. Endekenndu kari bas Kitab Ende-enden nomor 76 ayat 1 seh kelele latih mari. Panitia nari, lit kari undin berhadiah, sada kari lit dua. Dua ia hadiah utama, sada nina ndai kulkas, sada nari tiket pulang Bali, Kuala Unggas ku Bali nina. Jadi tiket e si juara sada kari untuk dua kalak kari, dua kalak. Enda kari itanggung panitia kari tiket pulang pergi Kuala Unggas Binjai. Jenari kam ngaturkenca tiketndu. E maka kari bas door prize kari, siap-siap kam, lit kari hadiahna kari lemari es kari telu pintu. Pintuna ngenca, mesinna enggo ceda. E maka, kenca dung kari kami rende enda, bersiap-siap kam cabut nomor untuk perlombaan panjat pinang Saitun. Vokal grup tongan. Panjat pinang, Pelin. Panjat pinang, Saitun panjat pinang ni pingsan. Kai kin maka meganjang ban pinangna, sena min ban? La perlu lebe sena, ningkah kena ene pe kak enggo mesera. Ase ban? Oh, enang.